Brag, brag, 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Chuir mise air an rèidio ag èisteachd ri ceòl, ach 's e bh' ann ach sgreuchail is fuaimean gu leòr. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Chaidh mi dhan chidsin, theich mi a-mach, bha sguabadh air seinneal an brag an stad. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Chaidh mi dhan ghàrradh 's cha d' fhuair mi cus fois, bha cuilean ri comhardadh thall sa bhos. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Chaidh mi dhan bhùs, cha robh cùisean na b' fheàrr, bha digear is làraidh ri fuaim air an rathad. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Chaidh mi dhan phàirc 's fhuair mi an sin fois, a' coimhead nan tonnan agus snàmh air an loch. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Halò! Saoil dè an litir a th' anns a' chèis an-diugh? Tha coltach gu bheil feum aig an litir seo air caraid coltach rithe fhèin. Seo an litir. An litir F. An cuidich thusa mi a lorg na litreach a tha coltach ris an litir F a tha seo? A bheil thu deiseil? An e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Chan eil i ceart, a bheil? Chan eil, 's e an litir B a th' agamsa an seo, ach 's e an litir F a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Chan eil i ceart, a bheil? Chan eil, 's e an litir P a th' agam an seo, ach 's e an litir F a tha a dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart? A bheil fios agadsa? Tha i coltach rithe, nach eil? Tha i ceart, nach eil? Tha, 's e an litir F a th' agam nam làimh, agus 's e an litir F a tha a dhìth orm. Nise, bu toil leamsa dealbh a dhèanamh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir F. Ach dè mu dheidhinn an sgeulachd? Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ri sgeulachd innse. Dèan thusa dealbh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir F. Rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir F. Ceart. Ò, ceart. A bheil fios agadsa? Chan eil, na agamsa. Innsidh mi dhut dè nì sinn ge-tà, èist thusa ris an sgeulachd aig Anna agus nì mise dealbh às dèidh sin. Ceart? Nise, rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir F. F airson fraoch. Ò, F airson dè eile? Ò, faoileag. Dè eile? Ò, tha thu ceart. F airson fìdeag. Tha an sgeulachd an-diugh mu dheidhinn dà phiuthar bheag. Nuair a dh'èirich Katie anns a' mhadainn, bha a piuthar bheag Màiri a bha a dhà air èirigh roimhpe. Bha i air a bracaist ithe agus bha i a' dèanamh fuaim mhòr a' crathadh bogsa anns an robh mìrleagan agus a' sèideadh fìdeag agus bha inneal nigheadaireachd a' dol cuideachd. Cha mhòr nach do thill Katie air ais dhan leabaidh. Bha uiread de dh'fhuaim anns an taigh. Greas ort, a Khatie, thuirt Mamaidh. Feumaidh sinn falbh dhan chròileagan. Chan eil mise airson a dhol dhan chròileagan an-diugh. Tha mi ag iarraidh beagan fois, arsa Katie. Coma leat, thuirt Mamaidh, tha fios agamsa dè nì sinn. Nach cluich sinn geama a' cunntais cia mheud fuaim a chluinneas sinn air an rathad dhan chròileagan. Bha Màiri a piuthar fhathast a' dèanamh fuaim leis na mìrleagan. Aon, thuirt Katie. Bha duine a' dèanamh toll mòr air an t-sràid le druile cloich. Dhà. Bha càr poilis a' dol seachad a' dèanamh fuaim. A trì, arsa Katie. Bha làraidh mhòr agus roilear a' feuchainn ri dhol sìos sràid bheag chumhang. Ceithir. Tha tòrr fuaimean sa bhaile an-diugh, arsa Mamaidh. Às dèidh dhaibh a bhith sa chròileagan, chaidh Mamaidh, Katie agus Màiri dhan phàirc. Shuidh iad air beinge agus bha iad a' coimhead air iseanan lacha anns an loch. Bha Katie agus Màiri a' tilgeil arain gu na h-iseanan. Bha dìtheanan le dathan brèagha agus craobhan àlainn anns a' phàirc. Chaidh Katie, Màiri agus Mamaidh cuairt mu thimcheall na pàirce agus chunnaic iad eòin, ealachan agus losgannan. Chluich Katie greis air an dreallag agus an uair sin chuir Mamaidh Màiri na suidhe air an làir-mhaide còmhla rithe. Bha an latha cho brèagha, sèimh agus sàmhach. Chòrd e rium a bhith a' cunntais na fuaimean air an t-sràid, arsa Katie. Ach 's fheàrr leam a bhith anns a' phàirc far am bheil e socair agus sàmhach. Ò, tha thu air ais mar-thà, abair thusa sgeulachd nach robh i math, agus tha mise a' cur crìoch air an dealbh seo de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir F. Seall, balgan-buachair dìreach ann a shin, agus ann a shin, agus an uair sin rud mu dheireadh, triantan de chàis, dìreach ann a shin. Ho, ho! Am bheil fios agad dè th' ann? Chan eil fhathast. Ò, tha fios agamsa gu bheil. Halò, a Dhonnaidh. Ò, Anna, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ris an òran a sheinn, agus tha mi fhathast a' feuchainn ri crìoch a chur air an dealbh seo de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir F. Rudeigin a th' ann a tha a' tòiseachadh leis an litir F. Tha fios agamsa dè th' ann. Seo agad. Fidheall. A' tòiseachadh leis an litir F. Chuir mise air an rèidio ag èisteachd ri ceòl, ach 's e bh' ann ach sgreuchail is fuaimean gu leòr. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Chaidh mi dhan chidsin a theich mi a-mach, bha sguabadar sìneil an brag an stad. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Chaidh mi dhan ghàrradh 's cha d' fhuair mi cus fois, bha cuilean ri comhardadh thall sa bhos. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Chaidh mi dhan phàirc 's fhuair mi an sin fois, a' coimhead nan tòn agus snàmh air an loch. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Ist, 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 gus am faigh mise fois. Brag, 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 's mo cheann gu goirt. Seo mise aig cloc nam piaid an uair eile, 's tha mi an dòchas nach dèan na piaidean tuilleadh 's a' chòir fuaim an-diugh. Saoil dè an uair a tha e aig a' chloc? Seall. Tha spòg mhòr shuas aig a' mhullach agus tha spòg bheag aig a còig. Dè an uair a tha? Dè an uair a tha? Aon. Dhà. Trì. Ceithir. Còig. Tha còig uairean. An robh fios agadsa? Bha, gu dearbh, 's feumaidh sinn falbh a-nis. Tha mise a' dol a dhèanamh tòrr fuaim leis an druma mhòr seo. Woohoo! Cheerie! Cheerio! Cheerio!